Vpè vmè vnvm vchvng rìé, dèyaq gø gvray mòngkà pánvshat tá dvzaqshìlv́m wàí. Dvtan kàru 3 tut 7 ciq kèní 13 ciq, Filadelfia shvngø̀mré mvshǿl dang kèní íe. Filadelfia shvngø̀mré svng kàngpè Yesuí laq mò we kà v̄le. Filadelfia shvngø̀mré gø dvzv́r Yohaní shá dvzá rò we shvngø̀mré tiq lòng ni íe. Yayv́ngø shànshér pè, dìng pè, a ngí tàn bǿò lòng svng cøt lú nò vsvng màvl, a ngí cøt bǿò we svng gø tán lú nò vsvng màvl we, Dawi ang shvmsòpuq lòng lá ngò pè wa nø dvtánshì we íe. Filadelfia shvngø̀mré gø kàngpè Yesuò vpǿ vtv̄ng we shvwií vwv̄nshaq vchv́ngshaq shvngø̀mré íe. Kàngpèí tánaò we bv́ngkà chit rvtnø gvray bv̀nlì wa we svng vsvng gvzà luq yà ngì. Gvray dvbùshv̀ngkà dvshvng we vsvng gø gvzá luq yà ngì we yv́ng lúnshìe. Gvray shànshér pvlàcèí nøt dvshat nò nø vshò we vsvng gø vl yà ngì. Filadelfia shvngø̀mré taqø gø vshat nø pvlàcè kùngà lú nò vsvng cvmaq vl yà ngì. AD 1500 nǿng kèní 1750 nǿng ìdung taq American móng nvng England móng rvgaq kèní dvgá wv́ngzà móng rvgaq svng dvbùshv̀ngkà dvsha ngò vsvng tiqmaq vl yà ngì. Nv̀mløp móng kèní nv̀msvr móng lap kaq tìcang pó taqtaq di nø Singapore móng, Philippine móng, Mv́ngpè, Góngcha móng dv̀n svng di nø India móng rvgaq dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà. Wedø mòngkà dvsha ngò we taq za nø shì we vsvng rì gø, vrá móng øp we vcúyaq rìí taq mò dvkiò shaq nò we gø mvmé vl yà ngì we yv́ng lúnshìe. Vkàngpèí dvbùshv̀ngkà dvshvng lúnlv́m bv́ngkà tà nò we rvtø̀ tiq rvtø̀ í we svng gø yv́ng lúnshìe. Wemèpvng AD 1760 nǿng kèní 1900 nǿng ìdung taq gø Asia móngdàn mvme svng di nø dvbùshv̀ngkà dvshvng lún yà ngà we íe. Wemèpvng nø Afrika móng svng svngnaq pv̀n rì vl rvgaq svng dvsha ngò nø Gvrayò móngdàn shvngø̀mré nø mànar vshøt vzìng we vl lú ngì. Dèni nøngmaqí wá lú nì we gvray bv̀nlì rì gø vdè jórnònggùn kèní wá lú nì we mø̀í, gvrayí zi we jórnònggùn nvng gvcvt paqzí kèní wa wá lú nì we íe. Nøngmaq ni vrv̀m cúnshì lú nì we gø gvrayí zi we shaq nònggùn kù ngà kèní wa cúnshì lú nì we íe. Gvray jór nònggùn kèní cúnshì we dvzv́r Poloí nø gø ngà svng shaq nònggùn dèkv́ng pè ang taq kèní ngàí pà gø wá dv́ngòe wa nø vchv̀ng yà ngà. Pilipi 4 tut 13 ciq taq shø̀ nòe. Filadelfia shvngø̀mré gø gvray mòngkà cv̀n nø cúnshì yà ngì. Mòngkà svng cv̀n vsvng nø shànshér kàru taq shø̀ nò we gvrayò nøt dø cúnshì we vsvng íe wae. Nvmrìé, nøngmaqò lvpat gø gvrayò ang nøt í dø cúnshàì ma? Kadø dø a lìe, cúnshàìe wa shup láshì ràìe. Vdè cúnshàì lvpat shvngbe kàngpèí øp dvzv́rshì ràe. Ang kaq svng góng gø nøt mvcø̀n nvng pvlàcè tiq góng køp tvleshì nø shànshér pvlàcè nøngmaq nøt vdóngø v́lrà washì dvzv́r ràe. Filadelfia shvngø̀mré nø kàngpè bø̀ng svng mvgū rò ang nvng tiqdø vl we íe. Kristu rvcv́ngcèrì nø Yesu Kristu bø̀ng vdóngø v́l ràe. Nøngmaq nø wàì we bv̀nlì gø kàshø̀ nì we taq gø dvda mì we taq gø kàngpè bø̀ng kaq svng shvyǿm we mvtv́n we bv̀nlì bvttut wa mvdaq gvray pè kaq vpǿ svre we shànshér vsvng dvwáshàì nø dvshatkà shøn mvyǿ we íe. Mòngkà tashì gǿ vrà mí gvray jejú mvngú laq lú ni yayv́ng na ròe pà mvrá.